بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خضدار نا باشعور و عزت مند و غیرت مند و مخلوق، اینو نا دا مچی ٹی تولوکا ورنا و کماشاک، ننا ایڑ و لماک، اینو ہرا مقصد کی کہ نن پیش تمانن، دا کس آن ڈکوک گڑاس اف۔ ریاست، ریاستی اہلکار آک، ریاستی ادارہ آک، ریاست نا جوڑ کروکا وزیر آک، اوفتا نام نہاد حکومت آک اسہ زمانہ ٹی ننا ورنا تی ہرفنگ شروع کرے۔ ای وقار کرے۔ سیاسی پارٹی تا دروازہ تا ہنان، مختلف علاقہ تیٹی مخلوق منت کرے کہ بابا اسہ جاگہ مرین، دافتا دوتی تورن۔ دہن مف کہ خدا نخواستہ اسہ دے اس مف کہ دافتا دو ننا چنا پٹی تا گتا زیا مریر۔ و اینو ہمو دے ننا ورناک محفوظ الوس، ننا کماش آتا دستار تی دڑفیر، ہندا روڈ آتا زیا، ہندا چوک آتا زیا ننا کماش آتا کہ دستار دڑفنگا۔ بھاز آک کہ خن ٹھپسہ ہرسہ کرینا سرتونا۔ اینو ماہ رنگ، سمی دین محمد اسہ نیاڑی سف، دا بلوچستان نا عزت ءُ، اسہ علاقہ تن اوفتا تعلق اف۔ اینو ہرا طریقہ اٹ کہ اوفتے گرفتار کننگ ٹی ءُ، ریاست پائے نن دہشت گردی ءِ ختم کرون۔ نرینہ نا مار ارس ہمے مش تا ہموڑے جنگ کیس۔ داڑے برسہ ننا روڈ ءِ تفسہ، میخ تی خسسہ۔ ایڑے نا گودی نے الیک پک بابا۔ ایڑے نا پتلون آک پالو مریرہ۔ ہموڑے جنگ کیس۔ دا نیاڑی تتون تے جنگ کیسہ۔ بلوچستان نا ورنا کریر، نے جواب تننگ کیرہ۔ پرامن و احتجاج نا ننے اجازت اف۔ تینا شہید آتے کہ ارے ارا خڑینک ننے بٹنگ نا اجازت اف۔ تینا عزت و غیرت ءِ کہ ننا تار تار کننگ ٹی اوڑکی کرے ننے اجازت اف۔ گڑا نمے نا ریاست ءِ نا حکومت ءِ خرچ ٹی خلون نا۔ ہندو کہ ثنا پارے ننا پروگرام اس کہ سہب ئنا مالو، لیکن رش ہندا خسس، سرکار نا دا کسر نا بند کننگ، مونی ہنوئی ءِ ننے۔ جمعہ نا، جمعۃ الوداع نا اینو دے درین، استو نن نم چاہو عبادت ٹی کل نم نن مسنن، آرام بھی کتنورے۔ روچ باہورے، دے باسسہ کیک، ہندو کہ دے باسک ڈغار بھی ہندو باسو۔ ڈغار نن کی باسو، اینو ہموڑ کی باسو کہ او ننا ننگ و ناموس تے کہ ارے بے عزت کننگ خواہرہ۔ اینو نن پیش تمانن قطع نظر کہ دیر ءُ، لیکن نن سمجھنہ ننا بلوچ آتا عزت آکو۔ نن اگر ہمو گداتی کرے نن تینا نیاڑی تا کاٹم ءِ تخنہ، اوفتا کاٹم آ ہمو گد تے تخنہ، اگر سرکار ہمو گد تے اوفتا کاٹم آن ہفنگ خواہک، گڑا ننا خلق آتیٹی تولنگ، گڑا ننے آن بارو گڑا بے حیا اس مرو۔ اینو ببو دا کاروان اٹ شامل مبو۔ دا ہپبو کہ دا جھنڈا دنا ہے۔ دا ہپبو دا کاروان ءِ مون ٹی دیر ءِ دانا۔ دا ہپبو کہ ننا مقصد اسے انت۔ نن ہمو مقصد ءِ کانہ۔ اگر اینو دافتی نن توتون، اینو دافتی لغام تتون، اینو دافتی چخ کتون، اینو دافتا زیا ڈونک بٹتون، اسہ نیاڑیس، اسہ اراس ننا محفوظ مرو۔ ہر اراٹی بریرہ نما۔ مش ٹی جنگ کننگ کپسہ۔ دا اوفتا تاریخ اف۔ 70 سال نا دافتا تاریخ اسے، اوفتے ٹی جنگ کتنو، ناحق بندغ آتے خلکنو۔ بنگلہ دیش ٹی ہندو ناحق بندغ آتے خلکر۔ اوفتا نیاڑی تا کرے، بے عزتی تی کریر۔ او تکانو کہ داندا گوازی کرے، بلوچستان ٹی کرے۔ داڑے نصیر خان نوری نا وارث آ کریر۔ داڑے سردار عطاء اللہ نا وارث آ کریر۔ جان قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ جان قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ تو ہور پننگ ٹیون سرفراز بگٹی، تو ہور پننگ ٹیون حق سومرے نے تو، حق لٹھرے تو، اپنے تو وام بھی تینے نے۔ دا ملک وام اٹ چلی۔ لیکن ضمیر و غیرت دا وام اٹ ملپس۔ او دے ہم تینا باوان، تینا پیران حج و تکبر آن۔ تو ہندا امید تخیو کہ ہندو کہ داڑے مچی کرینو رے، ہندا کاروان اٹ نن تو اوار مرو رے۔ ہر کس کہ تین تو اوار توشہ سفنگ کیک، بارونو ارغ، کرنی، کرنوس، پکوڑا سفر، دیر سفو تین تو، تینکی افو، ہرا کہ مخلوق نم تو ہمراہ، سنگت تو، اوفتے کی افو۔ باملنگ تمام۔ ہراڑے کین، کسری کین، اسہ شار اسے ٹی کین، میدان ٹی کین، تیاری ٹی مرین۔ نن تین تو عید انا پچ آتے بھی ہرفینن۔ نن تین تو کوڈان و کفن بھی ہرفینن۔